Senina-senina Mamre, salam sehat man banta, mejuah-juah kita kerina. Jumpa kita i bas perenungen bahan PA-nta i bas Minggu 31 Mei seh 6 Juni 2020. Ope denga kita seh ku bas pengogen ras perenungen, ras kita ertoto. Ertoto kita. Reh kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Gejap kami keleng atendu si tetap nemani kami. I bas situasi si paksana kami harus tading i rumah erkiteken pandemi COVID-19. Tapi malem ate kami, erkiteken Tuhan tetap mereken kejuah-juahen, keselamaten man kami. I bas paksa enda, o Bapa, kami Mamrendu enggo sikap megiken katandu, ercakap kerna sura-surandu arah perenungen PA Mamre bas minggu enda. Kuasaindu kerina kami, Tuhan, janah Kam ngerana erkelang-kelangken kemahenndu enda. Ngerana Kam, Bapa, kami enggo sikap megiken katandu. Amin. Iogeken kami i bas Kitab Pengerana, bindu 5. Pengerana 5 ayat 18 seh 20, bagenda Kata Dibata. E maka kueteh maka la lit terulin man banta, seakatan minem dingen manken ulih pendahin, dingen ngenanami ulihta latih kidekah geluhta si gendek si ibereken Dibata man banta, e me si kerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayakenna e, harus ia ngataken bujur, janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih, e pe pemere Dibata kape. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola aru atenda ngukurkenca kerna uga gendekna geluh enda. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, alu tema perenungen PA-nta, ngenanami ulih pendahin. Penungkunen guna sirenungken ras-ras, apai nge siakap si payo? Man guna nggeluh, ntah nggeluh guna man? Makan untuk hidup atau hidup untuk makan? Ya, beda-beda tipis tempa pengertina, tapi jauh berbeda. Adi man guna nggeluh, makan untuk hidup, e jelas maka man labo jadi tujun nggeluh. Ma bage, ya. Tapi adi nggeluh guna man, hidup untuk makan, e jelas maka man e jadi tujun, perayaken. Jadi beda tipis ninta ndai. Man guna nggeluh e sangat teologis. Sebab tujunta nggeluh e me labo guna man. Tapi tujunta nggeluh e me guna erdahin. Guna ndalanken si ngena ate Dibata. Nggeluh guna man e sangat pragmatis, si labo teologis. Nggeluh guna man. Jadi, ia nggeluh enda perayakenna hanya beltek guna man, guna pemuasen keinginen daging, sura-sura nafsu daging. Senina Mamre, tema umum kitab Pengerana e me kerina sia-sia. Adi tujun nggeluhta nggeluh guna man, memang nggeluh enda sia-sia. Tapi adi tujun nggeluhta man guna nggeluh, makan untuk hidup, maka tujun nggeluh enda la sia-sia. Nggeluh enda punya arti, punya makna. Nggeluh enda erguna ras meherga. Engkai? Sebab kita nggeluh erdahin, e me erdahin alu tutus ras setia. E maka kita iajuk gelah sipergunaken kesempaten waktu si lit guna erdahin. Ras sue ras kitab Kejadin 1 ayat 28. Ikataken maka tanggung jawab ntah pe dahin ntah pe tujun Dibata njadiken manusia, e me gelah manusia e mengelola, memberdayaken, ngusahai, ya, ras memanfaatken kerina tinepa Dibata, kuasai doni taluken isina, doni dingen taluken isina. Tema renungen PA-nta ngenanami ulih pendahin. E maka ngenanami ulih pendahin e me sada pasu-pasu Dibata man banta. Janah erkiteken si e kita ngataken bujur man Tuhan, sebab kita ibereken kesempaten guna menikmati. Tapi sada hal si perlu sitengeti, senina Mamre, e me bagi kai si ikataken Raja Salomo. Nina i bas Pengerana 2 ayat 24-25. Nina, menikmati hidup bukanlah terletak pada harta yang melimpah atau keberhasilan mencapai prestasi atau menjadi orang terpandai di dunia, melainkan berdasarkan pada anugerah yang diberikan Tuhan untuk dapat menikmati hidup ini. Ayat 25 nina, "Lit kin kalak si ngasup man dingen ersenang-senang adi la ras Dibata?" Enda ngatakenca maka kai ndai si kataken Raja Salomo. Menikmati hidup bukanlah terletak pada harta yang melimpah atau keberhasilan mencapai prestasi atau menjadi orang terpandai di dunia, melainkan berdasarkan pada anugerah yang diberikan Tuhan untuk dapat menikmati hidup ini. Senina Mamre, kata kunci bas kata bijak Salomo, nina, "Ingatlah bahwa kenikmatan di dalam Tuhan jauh lebih penting daripada kerja keras dan sekedar memiliki sesuatu." Ulihi kami, ingatlah bahwa kenikmatan di dalam Tuhan jauh lebih penting daripada kerja keras dan sekedar memiliki sesuatu. Bekerjalah, tapi jangan pernah lupa bahwa sumber segala kenikmatan hanya berasal dari Tuhan. Bekerjalah dan nikmatilah semua hasilnya di dalam Tuhan dan dengan cara yang Tuhan inginkan. Senina-senina Mamre, mbue jabu-jabu kalak Kristen genduari siidah. Justru reh meningkatna karir, jabaten, sekaligus reh buena erta, materi, naik pangkat dan sedebanna. Rumah tangga e jadi hancur. Adi ndube geluhna pas-pasen denga ekonomina, lit denga waktuna untuk bercanda di tengah-tengah keluarga, masih harmonis. Tapi justru semakin tinggi jabatan, karir, reh buena materi, reh hancurna rumah tangga. Engkai? Erkiteken ia lupa maka kemalemen ate, malem ate hanya lit i bas Tuhan, ras labo erkiteken pangkat, jabatan, ras materi. Janah sada hal, senina-senina Mamre, si perlu siinget, ula silupaken e me, maka pasu-pasu Dibata arah pendahinta e labo kerina sikerajangenta. Tidak semua anugerah yang Tuhan berikan kepada kita itu menjadi milik kita. Tapi lit bagin guna kalak si deban. Ada hak orang lain di sana. Lit sikerajangen kalak si deban. Enda megati kal silupaken. Dage senina-senina Mamre, arah renungenta i bas PA-nta minggu enda, ngenanami ulih pendahin. Enda sada ajaken, sada evaluasi man banta i bas kita mengevaluasi uga kita, uga caranta, sikap, motivasinta erdahin sedekah enda berkaitan ras tahun entrepreneurship si enggo sigumuli bas tahun si lewat. Mari sirenungken terus, gelah tujun geluhta tetap bagi si payo iakap Dibata. Kita man guna nggeluh, labo nggeluh guna man. Kemulian Tuhan si jadi perayakenta, hidup untuk memuliakan Tuhan. Mari tetap kita bersemangat. Aminna pe kita er-PA secara terpisah, tetap setia man Tuhan. Salam sehat, mejuah-juah man banta kerina. Amin.